Je sroddheyo Priyopal Bhantere bondona janeinei, mane mui ejje ekka hoyekkan hoda hom. Te mui olonge Kishan Chakma, ami olonge je Adi Bajongottun, je Thandapani area ba district olode Karbi Anglong. Te amar ecche jokkon iyot ami iri ette iye guri ecche bap bhei ma bon lok bujjon. Te amar ikkunu iri hoide sele amar ST bana puribo. Te ST banede sele amar do sorkare do ba ami NRG ette iye gocche. Je ami NRG eniyo no oi amar. Te ekko ami ST hingiri banebong. Senotte amare ekkan bhante ikkunu ekkan sujog degei di ba ami judi stop guri rat hoye. Na de. Te ami jokke mane hono ide ST banade sele mane amar age bongso porichoyan age lagibo. Te hono ami bongso porichoy te senotte ami ekko bhante idu aro dorkhasto ligibo. Te bhante amare hoi dibo ba ami ST-yen hingiri banebong. Te ST-yen banei palle do ami sorot jiyen dabi guri bocche te diyo puribo ba ecche amar iriye pani hosto, pot hosto, bek hosto bisto gurinei buro buri ecche guro gara mone hole school jei no pan, iye guri no pan. Te se bepare mane hono bhantettun jokke hoda pelong, bhante jokke amare sob kiju mane degei der, sunei der. Te bhante hoda dhurinei ami hono mane se iyot meeting gurir, je ST banebo, ST banebatte. Te ST banede sele do amar aro hono ba dorkhasto age lega puribo bhante do, te bhante do hoi dibo ba hingiri ami ST banebong. Te ST banana pore do aro sekkete ami ST banana poredi do, te poredi mane siyeni ami ba office-ot joma dilegoi, te sekkene do sorkare dulu milegoi bo, ecche do amare siyeni diyo puribo sorkaror. Ei siyeni mane mui ekko hobar sangor, te hono yo buro buri agon ba tarar hi mone hoi ba bekkunor hi ha mone hi loi ba hingiri bana puribo, te poredi mane amar gamuro bo te hoi ekkan hoda hobo, te iyot mo hodagan thum gorongor. Wah. Hi sob de? Hi hodo? Sab banana, no banana, ikkunu. Ami hobong hi, hobor pebong hi. Jekkene iye obo. Banebong to banebong, bekkune banebong. Te banebong e. Ekku do hono acche, buji buji hodok laibek na no laibek. Te hattun judi unumuti pele, te ami banebong, ekkan hodai. Ja lage, buji buji. 500 lagok, 1000 lagok. Hattun lage, ugure ekkan age luguribo banebong. Te banebong ugure ekkan pele, te bekkune banebong. Aji bade guriber hi age. Te ekku banebong lugu iye no pele mane ami. Itu hobaro nei, guribero nei. Te bhante hi hoi, hi no hoi. Bhante iye guri guri hoi. Ai, kilo amar hobar hone. Hodok lai guri uttum. Te bekkun do munjur ago, bani bato. Te bekkun munjur ole o. Banayo de amar si. Banayo uri. Banayo puribo. Acha, si har subide bole, bane bane. Bani bato do bekkun subide. Bekkun subide, jabotiyo. Mane te subide. Amra te subide. Lamba lambi hoda hobar hi dorkar? Te no, hattun unumuti no pebe tulo, ami hono hissu no pari. Jodi ekkan hoda, jodi ekkan hobe ni jodi bani pari. Khaiba phai chat chot gelo. Dora hobe ba din din no bani. Ai, tenga jodi hom jodi horo. Ekko ekka orai andaji do ono hobar noi. Dibet noi amar. Ai, ecche judi bani pari do, se sorkaro puri do amar. Hono osubide nei ar. Ecche judi bani pari, sorkare hono dabi dibo, dibar to noi, Bangladeshiyo hobar to noi, hobar to noi. Gelle bojor settor no bani ede. Mui ta loge bari ta hoi. Huaro hi age? Ma loge ja, ta huaro hi age? Meeting o hi gotton? Ai, tumara huaro hi age? Ai, alo, tumure lui ai.